Elle est malade, elle est malade, elle est malade. Fais voir la cassette. Quelle cassette ? Ta cassette dans le local. Et sur la boîte, y a pas marqué rien ? Y a pas de boîte, j'ai trouvé comme ça. Celui qui t'a vendu, il connaît pas ta chanteuse ? Non, c'était la cassette de mon père. Bună ziua, doamnă, de tot ține de... Av orde, Ștefan! Milan, aven, nu pot te anas exact. C'est pour Milan, on peut pas aller avec les mains vides. Ah, d'accord, d'accord. Jea, te rodau les. Reste là, il est parti le chercher. Că te aștept, Alino, cu inima plină. Aseară pe strada mea am văzut iubita mea. Era negru îmbrăcată. Qu'est-ce qu'il a, Isidore ? Qu'est-ce qu'il a, Isidore ? N-a să-mi doctorul, nu-i pe mână de... Ce s-a întâmplat? Tatăl meu a murit. Muleas! Lasă-mă, mă! Lasă-mă, mă! Muleas, omule! Isidore! Muleas, mă, muleas! O, Deula, muro prieteno, kamelas, o, Deula, so kărdean ta gălean tu katar mandar, o, Deula! Șiorau tu, momele na trângeau, te meres, te jas tuke. Tutti frutti te chelas, te chelas, te ghilavas, te chelas, te ghilavas, le rumienza te vaca. Tutti frutti te chelas, te chelas, te ghilavas. Te chelas, te ghilavas, le rumienza te vaca. Nu știu de ce, nu știu de ce, ci jalauso te kerau, palalate me merau. Ci jalauso te kerau, palalate me merau. Ci jalauso te kerau, palalate me merau. Miri romni si sukar, sare lulu gindai bar. Miri romni si sukar, sare lulu gindai bar. Miri romni si bruneto, ai si mai bari talento. Miri romni si bruneto, ai si mai bari talento. Miri romni si sukar, sare lulu gindai bar. Deula, zargălean. O, o, muro pral. O, o, Deula. Kai o Isidor? Gălo ka peo șeau kai khăni, han tol, ker me so sa pușes ma. Gălo kai khăni. Khangheri? Kai khăni. Hé, dégage, toi. Dégage. Dégage. Dégage, dégage, dégage. Travaille, regarde. Allez, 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 allez. Hé. Allez. Allez. Bună ziua, zice. San dilo, na fel, dilo. Mișto, mișto. Ala mișto. Mișto. Tiens. Tiens ça, là. Va? Mișto, lași. Mișto. Mișto. So kărăs, tata, lilile astea? So kărăs? Attends, attends, attends. Attends. Regarde. Regarde, voilà. Mișto? Mișto, șucar. Mișto, șucar. Șucar. Are ceva. Mișto. Ah, merci. Nais tuke. Alors. Păi nai tukă lajau, mo, kă kărdean tu mande ande muro kăr curățănie, mo? Asan-a tutar sai lumea, asan-a, mo, kă tu kărăs mangă kadea, mo, ciușago, mo. Sostar kărdean kadal buke? Na trebun, Deula, te tu te kărăs kadal buke kadea. Nai mișto? Nai mișto. Na? Na! Attends, attends. Șarban, av orde! Ce mă asta? Vezi? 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 Avilea moră dadesti muzica, e muzica moră dadeski, moră dadeski. Oh, mișto kă uștilea muro dad, Deula, oh. Pun, Șaban, aven, aven kă pun moră dadesti muzica, aven orde, aven orde. Gili lași si. Gili lași si. Șucar. Cum stă? Lași, lași. Cum stă? Gili lași si, că. Așa, da. Da, de la ăla, e culege! Culege, domnule, domnule, de. Stai, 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 stai. Pare pe holeata. Gata. Charmil. Torto, torto. Te dikh că te-ai mișcat. Opa. Hai, arde-le. Aven, aven. Nu, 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 nu. Nu. 6. 6. 2. De acolo înapoi. De mână. Lei, lei, că sunt mai la pe bun. Lei, lei, că sunt mai la pe bun. Sunt mai la pe bun. Păi, măriți, e bun. Catarepu, catarepu, mare. Opa. Aven, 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 aven. Opa. Marau tut, marau tut, hai. So keres, so keres? Haide. Uia. Ai o scrisoare de la Paris. Le Adrianoskă avilea. Na, le Ștefanoskă. Da, da. Opa. Hai, hai. Ștefan, pe mine am scris de Franța. Ștefane, scrisoarea de Franța. Am de Franța scrisoarea. Bermutotul. Bermutotul. Continuăm. T'as reçu une mauvaise nouvelle ? Non, c'est une lettre de ma mère. Haide, te has. Halean, gata? Sabino, so i? Ah, o scrisoare de lesi dei. Hai, sode pral si le? T'avoir frère, sœur ? Un petit frère. Ek pral. Numai că ai ți. Si romni ando Franța, ec, dui șave. Nice. Opa. Ai, ci cale an canci? An canci. Elle est pas belle, la voiture ? Șucar ! Șucar ! Ah ! Super, monsieur, super, super, monsieur. Măicuță sfântă, ciarau te momele, hai, ce bravo. La mașina. Dai mașina lași, mo, dic, mo, so șucar ia, te dic, șucar, mă, șucar. Mo, o Del dea la amengă, ciarau lescă momele, o Del. Da. O Del dea la amengă, mașina șucar. Stéphane. Ouais. Catar o Paris. Hein ? Allez, France, Paris, ouais. France, France. Bien sûr, France, on va aller sur les Champs-Élysées. Champs-Élysées. Après, on va manger au Fouquet's. Fouquet's. Après, on fait la visite de la tour Eiffel. Carburateur de merde. Hai, so cărnea la ta, mă, so, sar, so cărnea la ta? Problème, problème. Probleme, de tot probleme si tu. Carburateur. Carburatori, dar pe deja asta la amengă. Non. La mașina, ca așa. Carburateur cassé. Mașina. Da? Janes? Da, nu. Da. Carburator. Carburatorul. Da. Limosel. Hein ? Limosel. Janes? Janau. Vive la France et le bois de Boulogne ! Le bois de Boulogne ! D'où, le bois de Boulogne ? De France ! France ! Oui ? Le bois de Boulogne, si tu savais. Hein ? Non, rien. Cannes, nous sommes. Sabina ! Incroyable, cette fille. C'est pas baiser ! Moro mane, moro mane, acate. Ouais, elle doit bien se trouver quelque part, cette chanteuse. Mais qu'est-ce que tu as avec cette chanteuse, Nora ? Elle habite là. Tu vois, là, tout ça. Là, partout. Et là. Surtout là, à l'intérieur. Ouais. C'est pas drôle. C'est pas drôle. Drôle ? Non, c'est pas drôle. C'est vrai. Et là aussi ? Ah, arrête. Incroyable. Là aussi ? Non, pas là. Et là. Arrête. Sabina, c'est pas drôle. Ah, merde, la tête de ta mère. Pas collé ! Attends. Oh, putain, merde. Tu as niqué. Mais non, je suis pas niqué, c'est l'embrayage qui est niqué. C'est normal qu'elle tombe en panne, cette bagnole, j'y suis pour rien. Mais pourquoi c'est Nora Luca ? Nora Luca, Nora Luca, Nora Luca. Double, hein ? Nu, autre țara. L'autre țara. Et autre țara. Bon. Bien fait. C'était le chant préféré de mon père. Et il était très malade à la fin de sa vie. Il écoutait tout le temps cette chanson. Tu comprends ? Il était fou de musique, mon père. C'était un voyageur. Il tenait pas en place, il se barrait dans le monde entier. Il ramenait des cassettes enregistrées, des bandes. Je l'ai pas vu beaucoup. Quel, ton père ? Ouais. Il est parti ? Il est mort. En Syrie. Chez les nomades. Mais tu vas avoir une maison à Paris, à toi ? Ouais, c'est la maison de ma mère. Cymbalum ici. Là. L'enfant prodige à côté. L'enfant prodige. Le petit, ouais. Le petit. À côté, là, au milieu. Devant le micro. Voilà. OK. Il demande qui lui offre à boire. Qui lui offre à boire ? À boire pour tous. Sabina, tu dis que je fais signe pour qu'ils commencent. Je leur fais un signe quand ils commencent. Da, cărăl tumengă le vastesa, rodinen. Tutti frutti te cheras, te cheras, te ghiljavas, te cheras, te ghiljavas, le romenza te machias. Tutti frutti te cheras, te cheras, te ghiljavas, te cheras, te ghiljavas. Magao, șucar, magao. Non, Sabina, parle pas, j'enregistre, parle pas. Moi ? Mais oui, j'enregistre, tu parles pas, on recommence. Tutti frutti te cheras, te cheras, te ghiljavas, te cheras, te ghiljavas, le romenza te machias. Tutti frutti te cheras, te cheras, te ghiljavas, te cheras, te ghiljavas, le romenza te machias. Si ja no so te cheras, Falala te me mera, si ja no so te cheras, falala te me mera. Sauro badai kelela, sauro badai robina, sauro badai kelela, sauro badai robina. Si ja no so te cheras, falala te me mera. Si ja no so te cheras, falala te me mera. Miri romni si Shukar, sare lulu gindai ba. Miri romni si Bruneto, ai si mai bari talento. Miri romni si Shukar, sare lulu gindai ba. Miri romni si Bruneto, ai si mai bari talento. Si ja no so te cheras, falala te me mera. Si ja no so te cheras, falala te me mera. Si ja no so te cheras, falala te me mera. Si ja no so te cheras, falala te me mera. Quand elle veut. Când vrei, da? Când vrei, începi. Acum. Hai. Apoi egle hârțas cățârgeas, potan hârțac ai peleas, mo. Potan hârțac ai muleas, ai dotoșas om cărgeas, mo. Ai cărăvota vileas, ai cărăvota vileas. Cai san mamã, ai ce zambilo, cai san mamã, ai ce zambilo. Uști mamã, uști opră, tati de mamã doprăce. Cămundar de mile hârțas, cămundar de mile hârțas. Mândro prei zambila tigela, ai do prei zambila tigela. Vile graste nă dastarăla, vile graste nă dastarăla. Canal graste nă dastarăla, par no năra o cără. Ja Devlesa, mamic. Te aves bahtalo. Ža Devlesa, mamic. Te aves haranu. Haj te trais, mamic, te aves bahtalo. Haj ža Devlesa, mamic. E, šukar, šukar. Haj, šukar. Te aves bahtalo. Haj, ža Devlesa, mamic. Ža, maică, te has maj šukar. Šukar. C'est une chanson de Mino qui a mouru son frère. Non, quand même. Sabina, regarde. Comment il s'appelait le bled où on a enregistré la jeune femme, là ? Enregistré ? Le village, tu sais, un village. Village. Ah, dans le Corto. Le nom du village. Ah, comment ça ? Pourie. Le nom du village, c'est ça ? Corto ? Ah, non, Bălteni, Bălteni. Après, il s'est venu le Ceaușescu. Il croit que c'est bon, mais c'est pas bon. Chien. Il s'est volé tout l'argent, là. Il s'est volé. Et ça, hein. Et quand tu pas vouloir de donner, il s'est fait comme ça. Attends, attends. Ouais. Faire comme ça. Écrire. D'accord. Et c'est venu après avec le chien. Tac, tac, clang, clang, clang. Le chien à toi. Et après, tu prends, comme c'est. Ah, insulte-le, insulte-le. Kaj san, phure bališa! Ça allait à Bucarest, puis clac, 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 clac. Ah ouais ? Puis tu vas. Ștefan. Da. Hai, conduci-mi, mă, și de la București, mă, mașina asta, că pot eu, tu, că-mi gărăz mai. Da. Ștefan! Ștefan! Na žanes te phenes la, te des duma, na žanes te kerel mange fotografia. You want a photo? A photo. Te keres mange ek? C'est fait, hein ? Après. Muro čha! Da. Muro čha! Ah, foto, foto, da, foto. Kade, te keras mange fotografia? Foto, ka. Čhaj, čhaj šukar. De la Marcel pentru Olguța, pentru nevasta lui, să fie sănătos. Pentru Radu și cei care sunt la pușcărie! Pentru Radu și cei care sunt la pușcărie! Bună oară, Dusior! Pentru familia lui Izidor, pentru Gina, pentru Motra, pentru Șerban, pentru Sabina și ceilalți, fără număr, să fie sănătoși. Bine, bine! Bine, domnule, bine, bine, bine! Da, bre, ža phen lake, de duma la te keras mange ek poza ando hotelo, ande kamera, ando hotelo, comprends? Toi et lui, une photo à la chambre de hôtel. Toi, lui. I don't speak French. Nu parlești belgica? I don't speak French. Na žanes belgika. Av orde, muro čha, av orde, muro čha, av orde, av orde, av orde. Phen lake te keras mange ek fotografia, mă. Ah non, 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 moi, je traduis pas ça. Non, non, c'est pas moi, je traduis pas ça. Hein ? Non, non, tu te démerdes, Phuro. Phuro, tu te démerdes tout seul. Hein ? Je t'ai dit, bon, il fait clac. Quoi ? Phen lake te keras mange. Tu te démerdes. Ici, non. Vas-y, vas-y. Te dis, vas-y, fonce. Bon. Moi, je traduis pas ça. Phuro, so keres? Non, je traduis pas ça. Non. Mo, tu san francezo, prieteno manca. Tu san akana maj lašo manuš. Mergium tu, tu stai cu un fel, stai cu un fel, giuntu me, tu stai cu un fel. Mo, agoghea, agoghea. Izidor, gata, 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 gata. Agoghea, tranquille. Izidor, gentil. Mi ma de ma pa. Gata, gata. Izidor, gata, gata. Fini, gata, arrête, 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 arrête. Gata, gata. Adriane! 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 Joj, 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 muro, ja. Tibor! Tibor Runze! Tibor! Tibor! Bine? Stefano, da. Căci nu știi să-i luăm. Mère, premier jour. Moi, là. Tu bani ai? O ladă de bere. Ai bani? O ladă de bere. Ai bani, mă? Fac cinste la toată lumea pentru ieșirea mea din pârnaie. A, uite, mă, la ăsta, face cinste, băi. Du berea. Rămân să beau un pahar și mă întorc. Dau de băut pentru cei care m-au trimis în pușcărie, în pârnaie. Uită-l, mă, pe secretarul de la primărie. Gagiule, vrei să bei? Îți fac cinste. Ce cauți, mă, aici? Dau de băut pentru ăia care m-au băgat în pușcărie. Dacă vrei, îți dau și ție să bei și să mănânci. Lu' tac-tu și lu' mă-ta. Eu, maică-mea și taică-meu te scuipăm în gură de țigan mafiot. Repede! Repede! Dă-l și pe Michel pe! Conic! Conic! Repede! Imediat! Imediat! Mai repede! Conic! Băi, gata! Bă, da, repede! Băi, gata! Repede, repede! Gata! Conic! Doctorul! Doctorul! A murit Dumitru! L-au omorât pe Dumitru! E aici! A mișcat! L-am văzut! Rupe tot! Rupe tot! Rupe tot! E aici! Mișcă sus! Aoleu, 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 Sata! Marava de te omui, gace! Marava de te omui! Lasă-mă!